Le M3 Insight channel entuten non ngaihsak zel ua, support non piak zel zen kipahthu kon gen a, kuapeuhmah subscribe ana bawl kha nailou i om le, hehpihtak hon na bawlsak dingin kon ngen ahi. A phamsa heutupa V Paukhansiam in, la hoih mahmah mai tulai toh kituak, hun sawt pek a pan ana phuah himahleleng, tulai toh kituak mahmah Lunglel Ken chih la tuni in la thu sim khawmin, neuchik khawng gen theih dandan a om le gen khawm leng i chi ahi. Simlei zatam, lungkham natnaten mang bang a bawm, vangsia kisan, lel liang kei bang om diam chi'n gel uh. Khattang om in, zalin gual, khawl zong lungnuam theilou. Simlei ka chim, paisan nuam ing, nopna mu keng chi. Lunglel in zatamin pham in, hankhuk kibawl uh, lungmuanna zongin zong khel zel uh. Lunglel ken aw, lunglel ken la, tawntung nopna nei Tou Jesu belin. Lunglel ken la, a kiang thumin, tawntung muanna hong pe ding, na lungnuam ding. Nang bek kei bek lungkham natnaten hong tuam hilou. A zawng, a hau, zatam lungkham mangbatna simlei, neihsa kiching lungnuam, sihna natna vui omlou. Lungkham lua ing, pham ning, chin meidil zuan ding maw. Lunggel in doctor te zong natna in a tuam hi. Muanna damna Toupa kiang zuan in. Lunglel ken aw, lunglel ken la, tawntung nopna a nei Tou Jesu belin. Lunglel ken la, a kiang thumin, tawntung muanna hong pe ding, na lungnuam ding. Tulai i khovel dan toh kituak petmah mai a, i khang hong pai tou dingte i en a, tuailai hong hi tou dingte i en a, tuailai hi sate i en a, diakin nu le pa le upate laka leng a tung pawl tampi om ta hi. Tuni'n a diak kholin i khang hong pai tou ding, tuailai hong hi tou dingte a ding diakin hiai thu gen leng uthuai ka sa hi. Tuni'n unaupa'n a la phuahna a na gen bangin, mi tampite lungkham mangbatna tuah chiang un, beidong kisa tawpkhawk a om chiang un, ama banah thil tung ding, thil hoih hong tung ding, hong suahpih ding ahi chih hisapna himhim neilou in, tuni'n mi tampite'n amau le amau hinnate ana kila in, hiai leitung, hiai khovel a om nawn kei leng, lungkham mangbatnate, gentheihnate thei nawnlou ding ka hi chi'n decision na la ua, hinna na la uh ahi. Huai hi a tunung hinkhua ding hi gel pha lou ahi. Piangthaklou bang ahihleh, a tunung, a sih khit nung in bel, gawtmun lam pai ding ahi. Mei am sa mahmah khat ana tuan lechin maw unau, sa mahmah ding, na khe dulh ding chin, kal khat hiam a damsiangna dia kal nih bang bei hun lut ding ahi. Gawtmun na pai ngeingei leh, sa lua chi maimai in leng gen zoulou ding ahi. Tuni'n na taksa in thuak kei leleh, na kha in thuak veve ding ahi chih hi unaupa'n hiai a la tungtawn a na gen ahi. Huaiziakin na manphatna thei hetlou a, hichibang decision ana la kha dek, ana la kha dia kisa na hihleh, sanggam it mahmah, unau it mahmah, hiai ana ngaihtuah in. Na decision lak pen minute 5, minute 10 tan bek ana zekai sak teitei dingin ka hon ngen ahi. Na lawm leh na vual khat in hon simmoh ziak, na gentheih luat ziak a hon simmoh a, hon nelhsiah a, hon mudah ziak a lungkham mangbangna tuak na hi a, na ngaihzawng nu, na ngaihzawng pa'n hon khen a, ngaihzawng dang hon neihsan a lungkham tak mai a om na hi a. Na nu leh pa'n hon nelhsiah bawl a, hon deihlouh bawl a, hon muh thadah bawl sa a na lungsim a ngaihsiatna nei na hi a. Na lawm leh na vual lak a, na inkuante lak a hichibang a ngaihtuahna nei a, lungkham mangbang tak a om na hi ngeingei le maw, sanggam. Tuni in nang mi na va piak dan toh mite hon ngaihdan kibang lou maithei ahi chih na lungtang ah na ngaihtuah lai in, zatna bei, kuamah dia leh phatuam lou, nu leh pa dia leh phatuam lou, saptuam leh khotang a dia leh phatuam lou na kichi a na kingaihsiat pen hi diklou maithei ahi. Na hihtheihna, na siamna, na pilna, na lemtheihna tengteng na zatkhiat louh, mite lak a na zatkhiat nailouh, na talent kiselgu om laite na phawlkhiat louh ziak a nang leh nang leng kimu khalou hi maithei na hi, sanggam. Huaiziakin lungkham mangbang tak a na etna peuhmah mial dundun a vak mu pai leh theilou na hi ngeingei a, na lungkham ahi ngeingei le maw. Unau it tak mai, na ip sawk inla, na mobile a flashlight on lechin maw, huai a vak hetlou a mial bek bukte vak a mu di chin a, na paina ding lampi mu a, thoukhia pai thei ding hi. Huaiziakin na talent kiselgu, na hihtheihna theikhe nailou hi ding na hi. Huaiziakin tapa taimang bangin na tutna mun, na omna mun, ka omna ding ahi kei chih thei inla, Jesu Khrist en kawmin pai lechin maw. Na maban hong tung ding, hun hong tung ding a, i nam sung, i gam sung a ding a leh dottak pen, pil pen, siam pen, makai chin pen, saptuam upa hoih pen, pastor ahihkeileh mite panpihna a malatu leh mite a ding a mi phatuam penpen leng hong hithei na hi. Huaiziakin na ngaihtuahna tawpkhawk a na ngaihtuah bangmah lou, na kimuhna pen, na kingaihsiatna pen tuni'n hon suahkhia inla, tu khua a mial zoh khop le maw, a nung chiang a khovak hong om teitei hi. Huai khovak ding ngak tinten inla, khomial na omna pen flashlight, na khovak mah na flashlight on inla, na muhtheihlouhte lauhuai thil tuamtuam omte leng na flashlight vak akipan a mu ding na hih ziakin, lametna bei top a na om in leng huai na flashlight in lametna hon pe ding ahi. Huaiziakin unau, na ngaihzawng nu, na ngaihzawng pa, hon it lou a hon khen ziak maimai in kingaihsiat ken. Na nu leh pa'n hon tai a, hon hawmthoh a, hon zep a banghiam hilele, huai hi a tawp hilou hi. Na lawm leh na vual in hon simmoh a, hon nelhsiah a, hon engbawl mahmah uh ahih leleng, na lametna saupi om lai hi chih mu inla, tunung chiang a na hihtheihna na hon suahkhiat chiang a, huai a hon simmoh, hon nelhsiahte'n bangchi thu a hon zahtak ding ahi ua. Sanggam, hiai ngaihtuah tinten inla, decision lak dek a, nangmah leh nangmah na hinna na kilak dek a, bangmah ngaihtuah theilou na om hun in leng Jesu Khrist ngaihtuah inla, na torch light on inla, a vak muh teitei sawm in pan lai in, na lungtang ah. Na manphatna nung chiang a hong suak khe ding a, mi tampite'n nangmah muantak belhtak hon sa ding ua, nangmah akipan a vualzawlna tampi mi'n leng dong thei uh ahi chih hi lametna toh na maban en teitei dingin ka hon ngen ahi. Hiai a i la muh mah bang un, la siam ka hi kei a, hileleng hiai la thu hon na ngaihsak unla, la kon sa ding a, hehpihtakin a la thu hon na ngaihsak un. A siam nam bel ka siam kei ding, hilele la thu hon na ngaihsak dingin ka hon ngen ahi. Ka ta lungkham natnate'n mangbang a bawl. Vangsiat kisa a lian kei bang om diam chi'n gel uh. Khat tang om in zal in gualkhol zong lungnuam theilou. Sim lei ka chim paisan nuam ing, nawmna mu keng chi. Lunglel in za tam in pham ni han hu kibawl uh. Lungmuanna zong in zong khial zel uh. Lunglel ken aw, lunglel ken la, tawntung nopna nei tou Jesu bel in. Lunglel ken la, a kiang thu min, tawntung muanna hong pia ding, na lungnuam di. Nang bek kei bek lungkham natnate'n hon tuam hilou. A zawng a hau zaw tan lungkham mangbang na sim lei. Neihsa kiching lungmuan sihna natna vui omlou. Lungkham lua ing pham ing chi'n meidil zuan ding maw. Lunggel in doctor te zong natna in na tuam hi. Muanna damna Toupa kiang zuan in. Lunglel ken aw, lunglel ken la, tawntung nopna a nei tou Jesu bel in. Lunglel ken la, a kiang thu min, tawntung muanna hong pia ding, na lungnuam di. Nang bek kei bek lungkham natnate'n hon tuam hilou. A zawng a hau zaw tan lungkham mangbang na sim lei. Neihsa kiching lungmuan sihna natna vui omlou. Lungkham lua ing pham ing chi'n meidil zuan ding maw. Lunggel in doctor te zong natna in na tuam hi. Muanna damna Toupa kiang zuan hi. Lunglel ken aw, lunglel ken la, tawntung nopna a nei tou Jesu bel in. Lunglel ken la, a kiang thu min, tawntung muanna hong pia ding, na lungnuam di. Lunglel ken aw, lunglel ken la, tawntung nopna a nei tou Jesu bel in. Lunglel ken la, a kiang thu min, tawntung muanna hong pia ding, na lungnuam di.